Zamaskiyrowany Miymiec. No i napoczło sie. Jedyn istny, ipta, wtory mocka gibci godo jak medikuje i wtorymu sie cosi ciepło na filip, juzaś chlasnōł, juzaś mu sie bulkło, choby napranymu po kiszce. A jego uczniowske muszōm na gwołt eklerować ludziōm, co tyż to tyn Jarosław Małosrogi chcioł tak do ôstatka na isto pedzieć. I coby za tela niy fandzolić, rzyknã ino, iże dlo tego ôchyntola kożdy samtyjszy Ślōnzok jes ci takim zamaskiyrowanym Miymcym, wtory ôd dnioszka ôznojmiyniŏ tego raportu musi sie gańbić swojij dōmowiny, swojigo pochodzynio. Ludzie, przecamś takich duperszwancōw i belerōw to i stoch amerykańskich stolorzy by niy wypokopiło. No ja, ale tyn sōm ôchyntol pedzioł ci bōł kejsik, iże sam tukej mo być ino Polska dlo Polokōw. Szłoby sam pedzieć, iże po puklatyj polskij drōdze rozum poszoł w sino dal. A już je za tela, na tela zwiekowany, że bocza jeszcze ôchyntoli za Bieruta i Gomułki, kogo tam jeszcze, kej to niywtorzy niy poradzili do ôstatka spokopić, eźli Ślōnzoki to sōm Poloki, abo i niy. Ino spōminali mi sie słōwecka mojij starki Klary, iże Poloki a Miymce sōm sam tukej na naszyj ziymi ino pōniykedy, a Ślōnzoki zawdy. A Emil Szramek, kapelōnek zatrzaśniynty bez Miymcōw we Dachau, wtorymu polskości żodyn przeca niy moga ôdmōwić, godoł ô sia: Ja przyznaję się do śląskości. Jo jes Ślōnzok. Ale tyż nasze ôjce i starzyki, Ślōnzoki, zawdy metlanie sie we jejich żywot polskich abo miymieckich beamtrōw, polskij abo miymieckij władzy snoszali, poradzili ci jōm ściyrpieć, śnieść genau tak, jak sie szczimie bajsniyńcie koprucha, lebo pōnbōczkowy dopust. Ino, iże wszyjske ône, i terŏzki jŏ, i moje ślōnske kamraty już tyż, byli za łycko Polokōma dlo Polokōw i za mało miymiecke dlo Miymcōw. Zdowałoby sie, co terŏzki, po ôbalyniu kōmunizmusu i wleziyniu do Unije Europejskij, mōmy sie z czego radować, bo my, Ślōnzoki, endlich już ze klynczkōw stanyli, stojymy sztram, ino cosik mi sie zdo, iże jeszcze musimy sie do porzōndku wyprościć. Coby niy było nikej za starej Polski: rzykej i arbajtuj, a pukel ci sōm urośnie. Ale po słoweckach niymocnego na filipie prezesa to możno je i gōwno prŏwda. Przecamś te ôszkliwe i zowzite, richticzne Poloki ze haźlikowyj partyje, wiecie, pisuar to po naszymu haziel, niy mogōm boczyć, blank niy miarkujōm ajnfachowych, chytliwych prziśpiywek ze czasōw plebiscytu, wtore letko wlazowali we ucho. I pękły okowy, i przyszedł czas nowy. Hej, bracia Ślązacy, wznieśmy nasze głowy, rzućmy pruskie śmiecie, chwyćmy polskie kwiecie, Ślązacy Polacy już od wieków przecie. A i niy ino w tyn czas mocka naszych samtyjszych Ślōnzokōw swojim życiym, twōrczościōm i działalnościōm furt piastowało patriotyczne tradycyje familije i wcielało narodowe aspiracyje ludu ślōnskigo. A mie sie to zdo, co prawie mioł jedyn Ligōń, chyba Stanisław, już niy bocza, kery już pierōnym downo tymu pedzioł bōł ci coś takigo festelnie mōndrego. Miyndzy roztōmajtymi nacyjōma sōm Słowianie. Miyndzy Słowianami sōm Poloki, a miyndzy Polokōma sōm my, Ślōnzoki. Kej sie ino spamiyntali uczniowske tego istnego prezesa, roski tyż napoczli rozprawiać ô powstaniach, a ôn sōm wypoloł, że we powstaniach ślōnskich jedne godali po polsku, a drugie po miymiecku. Żodyn po ślōnsku. A skany tyn czowiek mioł wiedzieć, iże przi powstaniach było i tak, co reskiyrowoł miymieckōm kolōnōm chop, wtory niy poradziōł po miymiecku, a po naszyj polskij ślōnskij zajcie ôddzioł wiōdł chop, wtory ôd dzieciństwa godoł ino po miymiecku. Kejsik za blank starego piyrwi ta wysztudiyrowana granica potajlowała nasz, niy ino nasz Ślōnzek, ale nametlała tyż we palicach i sercach wielu Ślōnzokōw. Jednakowoż, ale wszysko mo swoje napoczniyńcie i swōj fajrant. A godali tyż, iże kejsi bez ta drugo wojna cera tego naszego Ligōnia stoła ci na banhowie we Warszawie i ze cuga, kerym jechali wojoki na tyn wschodni frōnt, usłyszała gryfno przedwojenno śpiywka swojigo ôjca, kero śpiywali wojoki, Poloki ze naszego Ślōnska na gwołt ôbleczōne we wafenroki Wehrmachtu. Tuplikowanie dzisiej, że naszo ślōnsko hyrność jes ci ino zamaskiyrowanōm niymieckościōm, je srogōm gańbōm dlo tego, fto to pedzioł, i srogōm ôstudōm, za kero niy styknie pedzieć ino: wyboczōm ôni. Tuż to sie nadowo do gerichtu i do srogij sztrofy, ale fto ze tamesznych warszawskich i niyiste platformerskich abo haźlikowych wybrańcōw norodu zakludziōłby tego Kaczyńskigo przed fresa sōndcy? Żodyn i tela. A mie sam teroski na ôstatek genau sztymuje, coby pedzieć za jednym ze nojsrogszych Ślōnzokōw, za Stanisławym Ligōniym, słowecka, iże Śląsk, moja ziemia rodzinna, cała Polska potrzebuje dziś roztropnej siły i zwartości w realizowaniu swego rozwoju. Pracujmy zgodnie, odgrodźmy się od wszelkich mąciwodów, bo nie przygotowują oni dla nas nic innego jak klęskę i zagładę. A pedzioł ôn to kajsik na ôstatek lŏt 40. Jeźli sie co to teroska zwekslowało? Blank niy. Jeźli to na isto prŏwda dlŏ nŏs wszyskich samtejszych Ślōnzokōw, niy zamaskiyrowanych Miymcōw, ftorzy bydōm genau miarkować, kaj postawić tyn krziżyk przi podzimowym welōnku. Ojgyn z Pniokōw.